Ekkan dor sunibo de, o, ato dhormo hoda no jani de, unore hi hoi dim mui. Boi boi tok porana arambo guribek de tara. Ar nole tumi dhormo hoda no suno, hadon buk jadon, ar hissu de bana mobile sibi sibi, hissu ham hojjo nei. Na, yo jani lo dhormo hoda. Changma bhante, bor bo noi do thele goi, moha pondit goi ai jon do desibo. Jidukko dekkong mui. Jemon gelle bojor bo udi joda namo kebra motte iye. Chandrakirti ikko lecture hocche de. Sibeyo bor bo loi prai jorito hoda hoda hoi jane de hitte. Bor bo loi de baj guri ekko story thele mane hoda hoda hoi jane phone dibo gonda ekko. Karon tara hi goron? Tara idu gele male honde pande dhormo hoda hoi de amare. Lecture de. Ei dhoronor dhormo sobha ole mane hoiyo puribo de hamakkai, mike-o dulde thene de tara ene ho puribo de, bhante ho. Ho bhante. Bele mui no janongge se ho. Na, na, ei no jande, o bhante oi oi. Na, na, ho bhante. Hi de bhante, se hoda ho. Bole bole rong thuli thuli khoi ba, jeng se bhante bol sahos oi. Sobai gora hoda hoi bhante o, hoda ta ho no jane, ikkine bhante o. Te ikke bibhinno proshno guribakke tara aro, guru bo nejere de. Bhante omukkan hi? Bhante jaka sabut de no elo bhante hi hoye ta bolo na re. Hoda ekke elele hoye lajai ikkena sot. Ta boi boi ta pora duri bosi. E sigiri sigiri oto da ra bondi guri ajon do. Bhante bol bohi mo thele male ei tomattun sainde dok hoda tulo guribo bhante uno. Bana lokki lokki bhante honna guri agon, siyan noi. Tobe mui ibe no hobor pang olode, toma bhante honnaton no hoda je beja je hom, bujam. Onnanno bhante honna do hi chok hai joma de agon de hissu hoi no paron. Hintu toma bhante honna je hissu aju je hoi paron toma hoda. Esanotte olode bhante honna suk duk, hi hi sana olode toma daitto. Ahotte je jaganot bhante unor lab sotkar dine paribe, se jaganot bhante dine paron, bhante dine paron so. Aje bhante unor lab sotkar dele mane tomattun huji o guribo de sekkene. Ta senore hi hoi? Koruna hoide senore.